Pèmè nv̀mchvng maqé, dèyaq gø radio kèní dvsha ngì we gvray mòngkà tálv́m dvzaqshàí, dvshà mvhøt we 7 nǿng wa lòng mòngkà kèní yv̀nglv́m weí, Dvtan kàru 8 tut kèní 19 tut høq nø, rvgaq tø̀m dvshà mvhøt 7 nǿng í long we svng shvngøt we dvtá we shá dvzv́r we mòngkà íe. Dvtan 8 tut 18 ciq taq mònggàng mvzv̀n vtù vshvt long kèní vsvng shvpán vshø̀m wál kèní tiq wál shìv̄me wae. Dvtan 14 tut 1 ciq kèní 5 ciq Ju Israel vsvng rì 144000 gǿ gø nø angmaq dvcì kèní angshí vwat gong vsvng rì íe wae. Vrá wv́ngzà dvcì rì kèní kàngpè dvpvt dvzaqshì we kv́m we vsvng rì nvng Ju Israel shvrē rì nvng tiqdø zun long we svng Dvtan 20 tut 4 ciq taq yv́ng lúnshìe. Dvtan 14 tut 14 ciq kèní 16 ciq yv́ng gø lv̀ngdø̀m rvtø̀, v̄m shvrvtlv́m rvtø̀ íá mì nø gvrayí vsvng rì kaq dvkøm we rvtø̀ í we svng shá lúnshìe. Vrá Babelon wamà vtúngá mì we svng gø shá dèzá rìe. Babelon vtung we tvrà nø mònggàng pvga wulaq mvdò shé gv̀msùng rì gø vlíng vpov̄m we svng shø̀ nò kà íe. Dvshà mvhøt vtv̄ng 7 nǿng vdóngø pvga wulaq gvbā mvdò mèò gv̀msùng nø yuru gv̀msùng Uropa 10 móng dànò gv̀msùng lv́ng lú ngò nø gungdwe yé wa we pvga nvmbat gø Dvtan 13 tut 18 ciq taq 666 rø bø̀ng nvmbat í longe. Dènila mònggàng dø̀ng móng dø̀ngtáng taq USA American dollar gv̀msùng í gǿm bǿà nø mònggàng taq lá ngò padø, wenila taq 7 nǿng dvshà we vdòng taq nø yuru gv̀msùng wawa lv́nglv́m wà lú ngòe. Yalòng 666 nvmbat ku lá ngò nø bv̀nlì wà lú ngòe. Vsvng tiq gǿ nø mv́rdaq mø̀í nìnø dv̀nggvng yv́ng mø̀í nìnø wur taq chip lò we vmvt dvzik lòng zv́ngshì rà longe. Welòng mvzv́ngshì gǿ nø nv̄mshì gø mvlúnshì, wvnǿm gø mvlúnshì long, welòng chip dvzik vdá gǿ wawa, welòng vcaq gǿ wawa, dvrè gø nv̄mshì lúnshìe, v́mlv́m aqlv́m gø wvnǿm lúnshì long we íe. Yalòng nø computer bv̀nlì wa we íe. Computer jaq ngí wawa ang mvdòrì svng gø móng døngtáng béng vkóngrì svng bàn daqrì svng gø zø̀m lú ngòe wae. Vdèí nø bàn yv́ngø gv̀msùng ègvlshì bǿì, tokshìlv́m èwà kvt kèní nø bàn rúng kèní computer svng gv̀msùng tokshì ráì tok lúnshìe ma wa nø rø nò ke. Yes, shvlàe, tok lúnshìe, wakvt wawa gv̀msùng lòng nø tok lúnshì long we íe. Computer í mvlúnshì nò wa kèní nø tok mvlúnshì long we angni ang rvtø̀ í longe wae. Computer jvk wa we nø cáng Sataní lá ngò we paqzí angké tiq pv̀n gø íe. Computer nø vsvng rìò dvpvt gvray dø cu nò nø gvray dvnggvp taq v̄l long we jvk tiq pv̀n íe. Jvk welòng computer í nø vsvng rì svng gø zø̀m lú ngòe wae. Í dv́ngte svng zø̀m lú ngòe. Shǿn mvyǿ we nø computer jvk welòng kèní wawa rúngrì rvgaq gø, rúng rvgaq gø jvkrì gø zø̀ mò nø bv̀nlì wa long we rvtø̀ í rvt shvngbe nø welòng computer màdá bv̀nlì mvbø̀n bv̀nlì wá màshvla we angni íe wae. Computer jvk welòng nø lv́ng lú ngò we angni angyaq í long we svng shǿn mvyǿ we íe. Vrá nv̀mbøngli taq tvrà èdi nìgø nv̀mbø̀ngshù chø̀m jvkrì svng nø computer yv́ngø vzv́ngshaq vbáshaq í rvt computer í dí mvdaq dí daqe wakvt wawa nv̀mbungli gø vlang lúnshìe. Nv̀mbungli báilot kv́ng vsvng rì svng gø jvk welòng jvk svng gø computer í wawa zø̀ mò nø bv̀nlì wà lú ngòe. Vsvng rì báilot rì shvngbe gø computerò vshuq wawa í longe wa lòng dvta nò we íe. Vrá vnuq myu letnet vdá we móngdàn rì nø ngvray bùm vnuq myuò wvplv́m gvcvtlv́m rì nø computer paqzíí wawa zø̀mò lángò tíngdíngò we íe í longe. Wervt computer jvk we lù ngí èwaqmò wa nø vmíng zí bǿò kèní nø dúngbyan vnuq myu bùm welòng wvp bǿò we íe. Móng døngtáng taq paqzí sháò rìí nø vdè móng svng garshìlv́m gø mvzàn gvcvtlv́m gø werì wà luq wà bǿà rvt gvzá svre dvké we angni íá mì. Pàwá wani computer jvk lv́ng vléò vlé bǿò kvt nø mvbø̀nlv́m lòng bø̀n long kvt gvzá v́l dvshà nø yvk we angni vhǿm vdulv́m rvt nø nøt dvshaqlv́m vl we íe. Dvshà mvhøt we 7 nǿng vdóng taq nø computer lángò we angni angyaq í rvt nø computer jvk taqø dvrè shini shìbø̀n rì shvngbe nø kuk number vzv̀ng vzv́ngshaq we íe. Shanshér mòngkà taq dvtanshaq í we 666 nv̀mbvt nø computer bá code aidvm svng shø̀ nò we íe wae. Wuri lángò we henpúng rì gø wa dv́ng bǿà we íe. Welòng telefúng leqgay púng taq nø computer svnit vbá we íe. Akvt nø henpúng rì taq tiwi yv́ng lúnshìe, zvtlán rì yv́ng lúnshìe, mvnshì lv́mpv̀n rì yv́ng lúnshìe, wekvt nø yuqshøn rì yv́ng lúnshì we íe. Shv̀ngkà rì zv́ng lú nòe, shv̀ngkà rì tá lúnshìe. Cømla datbung rì dím lúnshìe. Akvt nø púngrì gø nø vsvng rìò gvray dø íá mì wa lòng yv́ng lúnshìe. Wervt nø telefúngò shuq wáshì mvdaq gvray kaq vjú røtlv́m rvtø̀ mòngkà rø̄shìlv́m rvtø̀ nø welòng taq rvtø̀ dvbéò nø kàngpè Yesu tuq daq we rvtø̀ svng nø dvdvm mvrǿ nò pàti mvlá nò we vhú vhwaq bø̀n long we rvtø̀ íá mì. Wervt nø vpè mè vnvm vchvng rìé, akvt nøngmaq nøt pv́n vshvt rà we nø gvray mòngkà kaq shvlá wa cv̄nshìlv́m tálv́m cv̀nlv́m welòng nø nøngmaq nøt dòng taq dvgǿshì we bv̀nlì íe. Wervt nø gǿ vrv̀m nø shvlá wa nøt vshat nø kàngpè kaq kàngpè nvng tiqdø vcv̀n we vsvng ílv́m rvt dvzaqshàí wa nø 7 nǿng vdòng taq bø̀n long we mvshǿlrì tiq hv́ncè shø̀n we íe. Yayv́ng na ròe pàmvrà.